individual, al indu benzim, benzim al wagif amarat fi Juba, benzim al biga bas source of income bita Junub Sudan. Junub Sudan, hukuma ta Junub Sudan ma gadu kruj. Hukuma ta Junub Sudan ma indu income be mal tani. Ila guruj bita Fadang bas. And one wise man like Doctor Okuny, a wise man like Doctor Okuny may think that Denka Fadang de should be well off, should be well off, well off, no less, should be well off. That Denka Fadang de should be taken care of the government. Lano de guruj bitam de yau masik Junub Sudan. Shakal al gadu shakalu de kulu, amara, sharmata, marisa, de kulu guruj bita Fadang. Bidun guruj bita Fadang, that government bigum bukra, bigum bukra. Guruj de yau gadu biu jesh bita Uganda ashan shakalu be Nuer. Guruj de yau gadu biu be tayarat, lano Junub ma indu tayarat, ashan shakalu be Nuer. So we now know that the government bita Juba, foundation bita government ta Juba ta Fadang. But yet the level, the level of intimidation fi dud bita Fadang. Ah, gina ndwai for the one, gina raja tai wang ye. Gina ndwai lam nyakang, gina raja tai wang ye. Gina mai kuli chini yu kai tong yu bakang. O doga kuli chini kai tong yu bakanganen. Da gina ndwai for the one, gina raja tai wang ye ye. Gina ndwai lam nyakang, gina raja tai wang ye. Da gina ndwai for the one, gina raja tai wang ye. Gina gina ndwai lam nyakang, gina raja tai wang ye. Gina mai kuli chini yu kai tong yu ni jwat. Gina ya na ya kenyo wa bakong nyi ya bakwal. Har jami shur waraje. Wa bakong nyi ya, ya nyol ngona ga chow man. Nyi midan yi ba chiam ga tau yau kuny. Ale wani yal dwang bul pede piet, pede piet, pede piet, pede piet. Kunu cha wa wela. Har jami shur wat bakwal. Kunu cha, ke chwang ba mir bung da mrut. Kunu cha wa wela, nyi nyang wa wela yo, wela paman wa. Kunu yu, yu, nyaman, yu, yu. Chwang ga mir ga yu de, ga yu de penyakam. Kunu akali ya Tommy Zaban, akali ya Shul Wanyal Dwar, penyakam rai. Kunu cha wa wela, nyi nyang wa wela yo. Je pek penyakalas, uman lingin, ma chwang ga nyi ling, gana mar nyang dai. Pada mong ne wadu wor, je, chamba fana, no shut the fuck up. Ling yi fana, ni na sili wat penyakam. Wan nyi ya. Kunu cha wa wela, nyi nyang wa wela yo, wela paman wan. Ya nyi kwa je wiye, ke kwa bi nyong ke nya, me nyi luok ching e. Lega luok ching ni, ching ni, ching ke nyo, wa bakong nyi ya bakwal. Hir, kala mana wiki. Wa bakong nyi ya, ya nyol ki ngon, ga chow man. Nyi midan yi ba chiam, ga tau yau kuny. Nyi midan yi ba chiam, ga tau yau kuny. Ale wani yal dwang bul, pede piet, pede piet, pede piet. Anona kan bagul Upper Dang will be well, well off. Be guruj bita patrol. But alela de, ya akwana, what am I talking about? What Doctor Okuny is talking about? Kan fi shakal al garib de. Kan fi shakal al garib de be mal banadu wi Penyakang. And we know ai sila lo darabu, zol al bamut. Zol al mat de yau zol al kwes. Lakin zol al fadal mawak de, de yau jirima bitana. De yau jirima ta muksulin bita jesh. Lana zol al fadal de, bukun der madina, bukun der mustashfa, bukun der hajat de kulu. Wa hajat de, de responsibility bita hukuma bita dola. And this is why you call jesh bita dola. Aja mujur. Jesh bita dola. Ma banadu jesh bita dola sakit. Banadu ta jesh bita dola, ashan hukuma has the big fucking responsibility. English, responsibility, responsibility. Muksuliya. That's hukuma. Zol al katalu fi shakal de, lana shakal de, de ma live. Lazim fi zol bamut. U zol bamut de fi jesh de yau zol al kwes. Zol al fadal de, wounded. Banadu mawak, wounded bal English, de yau zol indu mushkila kabir. Lana zol de der mustashfa. Yani, talga zol darabu, u talga de kede fi muk bitau. U bena tayuk ma dam. U lo ma shalu talga de bara, fi mal ta amaliya, zol bamut. U hukuma ma beiba askari bitau imut. Lana already, lost a lot of life. So hukuma bawuri nafsu that ana hukuma bita dola, wa ana baamal haja kwes. So dola bikun indu mustashfa, dola bikun indu mustashfa, ahsan mustashfa, lanu jesh bita dola, jesh bita dola, de ma jesh de mashi bi dababat. Lanu yom rais ba waga tuf te de, bamshi le diktor. Yom al general ta jesh waga tuf de, bamshi le diktor. Yom al muskin waga tuf de, nas kulu mashi le diktor. So jesh asli bita dola de diktor, diktor. De jesh asli bita dola de diktor. De ma nas al mashin bi dababat de, de ma rais. Lanu diktor, they will make the decision between life and death. Binti de munu bamut, de diktor bagulu. De munu bai, yo diktor bagulu. That's why dola bitak, dola bitak, lazim ikun indu mustashfa, ahsan mustashfa. Diktor ikun indu mahiya, ahsan mahiya, shal te ma badfa le amal tani, lazim diktor ikun indu gurush bitam. U gurush bitam must become the world budget on time, not in time, on time. De wa nas dola. Lakin in the case of Dinka Padang ma hukuma, nas mashi shakal ba mahal banadu Wit Panyikang, galabu de Wunkur. Wa nas shakal na. U silah al banadu Kalashnikov. Kalashnikov, de isum bita zol. De zol al kan amal Kalash de. De isum bitau, yo katabu bew. Kalash, de isum bita zol dak. Shnikov, de last name bitau. Zol min Russia. Kalash dak akab silah. De silah biktul abu. Shal abu bidu talga ma fadi. De silah indu 30 fi kazna, wahid fi masur. That will make it 31 bullet. So lo nana kamsa, wa nana fata 31 de kulu. We should know that fi nas bimutu, fi nas bikun mawagin. U mawagin del, yo jabu, awalad ta Panru, shalu uman fi Juba, fi matar. De tayara ta UN yo jabu uman. De ma tayara ta hukuma, hukuma ma indu tayara ta mawagin. Ma indu helicopter, ma indu ayi haja. Jabu uman bi tayara bita UN. Lanu UN yo biga hukuma fi Junub Sudan. UN yo indu mudaris, UN yo indu hajat kulu. So hukuma asli fi Junub de UN. So UN bi akud musuliya bita. Lanu lo darabu uman, kaki bi shilu bara. Ila gadat bitau ma gul, wallahi Nuer yo kan darab nas de, Nuer nas ma kwes. De nas bita Riek Machar. Ila UN ma gul, no problem, no problem. Kutu fi jua tayara. Ila jabu uman wen? Jabu uman fi Juba. U kede uman wasal fi Juba, na uman ma bi kedib le UN tani. Uman ma bi kedib le UN tani. Hukuma ma bi kedib le UN tani. Lanu Juba is controlled by hukuma. So nas de wasal Juba, kede uman fi matar. Badal Chol Thon, u Paul Nang, u General Olony, al amal mobilize uman, Olony bita mobilization and disarmament. U Chol Thon yo wazir difa bitam. U Paul Nang de yo gaid bitam. Badal uman yamshi matar to welcome mawagin bitam, Olony mafi. Paul Nang mafi. Chol Thon mafi. Ayo. Kinin kelong iri ban atol di cakal di cangi. Kinin nyamai iri ban no gada di cakal di cangi. Ayo, adoi, ayo, nyi mia burmada dan ngani jogoi. Mai mero, burgu gada yal dela nen. Lidu wai mana kad mina. Alai nyi mo kalman. Iri, iri chena lai daba kanerin. Kinin nyan nyamai wawai. Nya kuni mai wawat. Uya kwa ja jok, uya kwa ja tang, kene kwe, nyi kama wawa mat. Bachi ba pia de kene kel. Mama da yol bedi kom lap, mama da nyi ngwani kom lap. Kene uma na chwa ka ben. Kalang ide ban na tol de chakal de chane. Nyamai de ban do gada de chakal de chane. Adoi, adoi, arre, adoi, nyi mia burmada nen ngani jok. Mai mero, mero, pur ku gada yol dela nen. Lidu wai mana kad mina. Alai nyi mo, alai nyi mo, kalman. Di de kan mo kun alai nyi mo, alai nyi mo. Yet, Olony mafi, ma shabu. Mawagin wasal, mawagin bitam wasal fi Juba, tayara ta UN yo jabu. Tayara ta uman kedib le UN, that Nuer, de nas ma kwesin. De kalam ta Olony, de kalam ta Chol Thon, de kalam ta Paul Nang, taban de policy bita Juba. Galu le UN nas de bi shilu fi Juba, min Juba hukuma bi akud musuliya bitau. The government will take full responsibility fi Juba. Shukul bitau ta UN bas, take uman. UN gal, nas de darabu fi wen? Gal, darabu fi Wunkur. Wunkur fi wen? Lagau Wunkur, kadu bi GPS, GPS lagau de Wit Panyikang, na ma Wunkur. Yu wen de gu le kwana, utum Denga, kalam le umen be luga ta Denga. Mo anjanga, yengu la rat, yengu la rat, pan kene pan Chuluk, yengu yo le Wunkur. Gale, shut the fuck up, shil na de. Lanu umen maindu, kaki gale motan inda Denga, Nuer katalu, Nuer na da, na da mushakal. Wa Arab gale Denga, abil kidib guser. Abil bita kidib guser. Ma ta kidib. Aja de mamnua fi Bible ya kwana. Ma ta kidib, la ta kidib, la ta kidib, la ta kidib. Kidib ma kwes, Denga lisa gade kidib le nafsu. Akuma atau, akuma barshin, wa akuma da. En kal el jeng. Akuma atau, akuma barshin, wa akuma da. Yala jama de wasal fi Juba. U kida min wasal fi Juba, gaid bita jesh mafi, wazir difa mafi, mobilization u disarmament u shunu mafi. Nas de shal umen, de family bita umen. A diar Ruweng. Diar mai, nuswan maindu ay haja umen, they struggling every day. Musakin, they struggling, ashan umen yalga lo bread, bread bita de, bas yalga lo leben bita jana, guruj bita leben bita jana bitau. Umen maindu ay haja. Nuswan ta Ruweng de. Shala tarifa mafi. They struggle daily base. Ashan zol yalga lo guruj bita leben bita jana bitau. Guruj bita kubai shai, kubai bun, le rajil bitau. Yau nuswan de shal jama del. Jabu lo madida, amalu bandage, kasalu jurua bitam de. And they did well. Yala umen gal shunu ya kwana? Ay, we should let the world know. We should let the world know what's going on bi Male. Ukuma bitana is not responsible lena. Le? Nana gad shakal be isum ta ukuma ma SPLA ye. Wata darabu nana, ukuma ma fadi lena. Yala ja amalu shunu? Amalu video, video amalu. Video kalam be luga ta Denga. Lanu risala de mashi le Denga. Galu, da nana nas kan darabu Wunkur. Jabu nana fi Juba. Min wasalna fi Juba, ma shufna Sultan, ma shufna General Olony, ma shufna Paul Nang, ma fi zol fi muktab bita rais. Ata zol bita idara, zol musul bita idara bita Ruweng de fi Juba wa ma ja. U le ukuma gad amal nana zede? Umbari kida nana gawi galu le nana jesh bita Junub Sudan. Ata darabu nana galu nana ma jesh bita Junub Sudan. So nana der Junubin ishuf what's going on fi Juba. Ma guruj ma fi, guruj fi, lakin umen ma fadi lena. Tawali risalu video de le. Video de risalu le, awal dol risalu le video de, da ana. De rujul kabir min Fadang. Ana ma barif. Ana awal numra. They trust. They trust. When people trust you, you trust them too. Gale ya akuya ai, ita ma barif ana. Ana bel umur kabir. Video ana barsalek asa de, video de muhim, shilu le Junubin ashan agiga da aja kwes. Lanu Junubin kutar, anona nas kubar zede, te bidi video le zol tani, bukura zol le bugul isum bitak, buktulu ita fi Juba ini. Wete nana beibo nana kai nas kubar bita Fadang de ita. Shil video de gul le Junubin what happened. Ana jib de video de. Lo ana gul de video de be luga ta kanisa nas ma baji. Risala bitai na gad risal be shitima. Ashan kuj le zol. Lanu ya tariga ita gad kalam ma Junubin. Ana ja nibis Fadang tamam, u risala de mishi lem. Bas anana gaidin fi Juba, ukuma ma fadi lena. Umbari, zol al amul video de ja bara tani. Yau fi kalam video de, ja bara. Gal ya kwana, malesh. Ana askari, ana ma siyasi. Aja de ana kalam umbari fi video kulu de aja ta siyasa. U kan galu le de siyasi yau gal le ni kalam zede. They mislead me. They set up me. Umen amal set up le. Wana ja kalam kalam de. Lakin kalam de kan ma agiga. Ukuma bitana de musul lena. Ana ma mumkin kalam kalam ta siyasa. Le? Lanu adeddu, adeddu, adeddu. That's why video de risalu le, lanu ma fi zol bade dana. Video de bamshi le nas kulum, wana umbari, Allah ya tol umur bitai, video de wasal le nas kulum, agiga wasal le nas kulum. Lana agiga bas ya dero. Adeddu walad de. Adeddu walad de, walad ta Denka de. Galu lo ita gaid kalam. Ma maruf lo katalu wala ma katalu asa. Lanu baktulu nas de. Ay zol bigul hagiga fi Junub Sudan baktulu. Fi Juba baktulu. Especially lo ita min Denka. Lo ita min Denka, ita ma bakalam kulu kulu. Lo ita min Denka ita ma bakalam. Lanu lo ita kalam hukuma bintaha minak. Lanu Denka gaid fi tahta istimar bita hukuma bita nas SPLA de. Denka is under full control, absolute control. What we call in English, absolute control bita SPLA. Denka le lela gaid fi idara ta hukuma de, mo de shan uman be hukuma de. Lakin Denka muhammishin. Denka gaid fi tahta samar. That's why walad de galu lew amshi fi live video. Go tell the family that video umbari de kan de galat. De kan siyasa. De kan siyasa. Hukuma bitana shagal. Hukuma bitana gawi. Wa gaid akhud musuliya bita Mawagin. Kedef, kedef. Mawagin de ma min yom de ana ja fi live video de, I was complaining about Mawagin bita Agwelek. De yo kalam de. Mawagin bita Agwelek, how many time I complain about them? Das Agwelek gaid fi shagala, anana jesh shab. Anana jesh bita Junub Sudan. Gurush ma muhim, anana gaid amal himaya le dola. Agwelek weye, Shamshur. Agwelek weye, Shamshur. South Sudan People Defense Force, Shamshur. Division 2 weye, Shamshur. Illa min ma talga idarabu to, to uman shakal ma Nuer na de, nas al mat de, hukuma ma bigul de kam nas al mat min Shuluk. De kam asakir al mat min Shuluk. Lakin uman gaid ijib Mawagin de fi Malakal. Gaid ijibu le UN. Kaki shalu bara kalas. Wa kede uman kan gawin, anana jesh bita Junub Sudan. Agwelek weye, Shamshur. Lakin lo darabu uman, amshi biyut bitakum, hukuma ma barafkum. De kalam ana gaid kalam min miten. Kalam walad ta Denka umbari ja kalam de, it is what happening fi Junub Sudan. Jesh de bas gaid ijibu uman be guwa, uman ma indu tariga uman kalam. Uman gaidin fi tahta samar. Uman gaidin fi tahta samar jesh de. Mo ashan uman gaid shakal because uman gaid fi shakal de shakal, uman gaid shakal ma Nuer, gaid shakal ma munu de. They don't like it. Lakin they have no way out. They've been forced to do so. Jabaru uman be guwa. Jabaru uman be guwa. Ita ma de jai kede, ita salim kede. SPLA weye, Agwelek weye, Shamshur weye. Anana difa al watan. Anana gaid amal difa le dola bitana. Tamam. Min ma Shuluk de kalam, la, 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 shut the fuck up. De jesh bita Junub Sudan, de ma jesh bita Shuluk. Illa Shuluk bagul le, ya akhwana, ma de jesh bita Pinshalla. No, no, de ma jesh bita Pinshalla. De jesh bita hukuma. De South Sudan People Defense Force. Okay. Yala Shuluk bagul, okay, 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 okay. Jala harai ka kan. Aya cha was cha yo nying men. Mayi mayingo, mayiga dot. Jala harai ka kan. Aya cha was la yo. De kalam Shuluk gaid gulu. Lanu lo de gulu hagiga, ya akhwana. Utum jesh bita Pinshalla. Utum ma jesh bita Junub Sudan. Utum ma wasal le level dak. Ashan inadu ita jesh bita Junub Sudan, lazim takun indak mahiya fi dola. Ma fi jesh bita dola shagal sa, haja bagulu jesh de, de ma bi ijbari. Jesh de ma bi ijbari, not by force. Jesh de shugul. Ita gaid takun fi jesh, ita mashi tamsuk shugul. Shugul batal, shugul fi mut. Lakin indak mustashfa, hukuma bidfahu, indak mahiya bitak tamam. Yani mahiya bitak is not less than the 5,000 dollar a month. Askari bita jesh balga 5,000 dollar a month. So kalam uman gaid gulu de gal anana shagalin be watan bitana, no, no, no. Wa kede anana kan gaid fi Bilpam. De yo kalam John Garang gal lena. Das anana shagalin majan. Lanu anana nas bita tahrir. Zol bita tahrir ma der akil, ma der gurush, ma der shunu. Anana gaid sharab tumbak. Yo jabu agani fi Bilpam. Akil wen fi kala, yo jilaf. Fi hey hey, fi bongo. Baturuna tumbak. Rajil jaban ma mana, taban ma mana. Kuliya bongo ya. Diktor John fata sura jeja Bongo. Ba elwel fanda. Akil wen fi kala, yo jilaf. Akil bitana kan shunu? De kan jilaf. Darab silah, SPLA weye. Lanu ita tahrir, ita ma der gurush. Baturuna tumbak. Tumbak ya anana gaid sijil batur bitana. Akil wen fi kala, yo jilaf, fi hey hey, fi Bongo. Baturuna tumbak. Rajil jaban ma mana, al der gurush, al gaid ikun ze mara ma mana. Rajil jaban ma mana, taban ma mana, kuliya Bongo ya, Diktor John fata sura jeja Bongo, ba elwel fanda. Right? Lakin asa dola, jabu de dola. De dola. So ma fi ba elwel fanda tani, nas mashin fi jesh, ashan u shugul. Indu gurush. U de mut. De akab shugul fi dunia. That's why government must pay them handsomely. Inglizi ajib. Ajab shu. Government must pay the military, it military handsomely. Lan de shukul ta mut. De shukul de ita ze kubaya bas. Ita gaid kede asa de SPLA oyee, Agwelek oyee, bad shwaya tur talga kori. Nas kan gaid amal Agwelek oyee, uman takulu. That's why government pay them in any country handsomely. Lanu lo mat, benefit bitau de bafdal ma yal bitau. Benefit bitau de bafdal ma yal bitau. U yal bitau de hukuma bigulum abukum mat kai rajil be kalam dola bitau. And we, the government, will make sure that utum yal ta marhum, utum yal ta marhum de kulu, utum balga mustashfa, utum balga haja de kulum. Lanu rujal del, abu, yani, nas de kulu mat ashan dola bitam. Lakin alela de fi Juba gal la, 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 anana ma gaid ini bi kalam gurush. Anana gaid ini le imaya bala dola bitana. De kidib men kai, de kidib. Ma fi tarir tani. Jesh de shukul. Jesh de voluntarily. Ita gaid kush fi jesh de knowing that ita bumut bukra. Lakin ita bi duk gilib bitak, lanu somebody must do this job. Wa government must pay you handsomely. Ashan ta mut ita bi arubu de dola bitak. Ya uman gaid mut kul ma yom. Uman bamshi bi shakala bita hukuma, Agwelek oyee, Shamshur, Division 2, Division 4, alela banaru uman Division 2, bukra banaru uman milishat, bad bukra banaru uman Nyagat. Next thing we know that, wallahi, very confused. Ma itum ma barubu. Utum Agwelek bita Piny Chollo, ola utum Division 2, ola utum jesh shabi, ola utum munu, who are you? Identification bitakum de shunu? Bugul lek, shut up, ya Diktor Okun, wa nana jesh bita Junub Sudan. Ila min ma idarabu uman de de, Olony barjau le Shuluk ma Chol Thon, u Salva Kiir, u Paul Nang. De jesh bita Piny Chollo. Min ma uman biga ma wagin, de jesh bita Piny Chollo. Kede Shuluk ya laju. De jesh bita Piny Chollo. Ya akwana, ma galu lena umbari de jesh bita Junub Sudan. Ya Shuluk bugul ya akwana, kwa mani, kwa mani Diktor Okun, kwa maji gok. Fal kede, kede no, kwa maji gok. Kwa maji gok. Wakit zol gawi, de jesh bita Junub Sudan, Agwelek oyee, Shamshur, Division 2, Division 4. South Sudan People Defense Force. Lakin min ma idarabu de de, Agwelek oyee, Piny Chollo, Piny Chollo. Nafsu kazalik yau gaid amalu le Dinka. Awlad ta Panru de uman ja be tayara ta UN, now de Chol Thon fi fi Juba. Olony fi fi Juba. Paul Nang fi fi Juba. Uman ba amal haja kwes le uman. Lakin to their surprise, uman wasal fi Juba, laga nusuwan bita Padang yau fi. Chol Thon ni no, aleo. Olony ni no, aleo. Paul Nang ni no, aleo. Ya amalu video. Ya zol gal ya waled, ashil kalam de wuri hagiga le nas. U ma ta gul isum bitai. Ana gul ya grandfather, isum bitak de, Rabbuna ba hafazu lek, u ma fi haja batal ba asal lek. Ana bashil video de, ana bagul bi tariga bitai ana barubu. Lakin u kida Padang shabu bi umbari kulu haja de itashir. Hey, de munu jabu le Diktor Okun? No, don't worry about de munu jabu le. Kalam al gaid kalam ma de, de yau haja ita deru. Le gaid amalu lek istimar, wa ita yau indak benzin. Ita yau indak benzin. Kef ma talga mustashfa, inta yau indak benzin? Ita yau gurush fi Junub Sudan. This is where we are now. Umbari de de waled de, amalu telefonat le waled de. Waled de ma maruf, bukun katalu kalas. Bukun katalu kalas. Bas le u gal hagiga. Lakin hagiga mashi bara. De ze nas kan katal Yesua. Yesua u zol kadab. Yesua u zol kadab. Katalu, lakin kalam bitau fadal. So, waled ta umbari, lo ma katalu ita, Rabbuna mak. Lo katalu ita, ita bamut kai rajil. Kalam bitak galu, u wi na Diktor Okun ina shilna video de, wasal le alam kulu. Lanu haja de, de ma haja kwes min hukuma de, ita bishil yal ta nas be isum bita SPLA, SPLA oyee, tamshi tishakal behu nas, biga tab nar bitakum, u baden lo uman darabu uman, u tajdau le family bitam. We all should agree, nana kulu Junubi, we should all agree that hukuma de gaid ma kwes. We, fi mahal de bara, we should all agree, nana Junubin kulu, that lo fi haja bilim nana, fi mahal de nana bilim. That haja de ma kwes. Ita ma mumkin tishil iyal ta nas, u talebis lehum khaki, u tagul lehum Agwelek, Division 2, Division 4, Division 1, Division 2, u baden lo umon darabu umon, u tajdau le family bitam. Family al tabanin. Family al tabanin. Good luck. Good luck be usulu, good luck be hukuma dak. Haja kwes min hukuma dak, Salva Kiir ma indu sabu. Ma indu sabu. Ita bi gul ana Denkawi, ana Denkawi de, u bi gul lek fuck you, ita Denkawi, ita kosum de, ma indi sabi. Yau haja de gaid amalu. So Dinka Padang, ma ta shakil ma Riek Machar, ma ta shakil ma Nuer, ma ta shakil ma Shuluk, ma ta shakil ma ayi zol, lanu mushkila bitak de hukuma dak, de ma nana. De ma nana. Ita bi shakil ma nana kede de, nana bi tala dinek, hukuma dak bi tala dinek. Nana bi tala dinek, hukuma de bi tala dinek. Lanu mushkila bitak de ma Doctor Okony, mushkila bitak de ma Riek Machar, mushkila bitak de ma Nuer, mushkila bitak de ma arad ta Shuluk, Nyakam, mashallah, Nyakam, arad ta Shuluk de ma bi amulu haja. Ita lisa taban. Ita lisa taban, de gad ishilu fi wajhikum de, yakulu ishilu fi mahal tani. U yiji yakdibu lekum, nana jesh bita Junub Sudan, u utum amshi shakil ma Shuluk, u Ber bala lak, u Ber arac baai, u Nuer arac baai, u kulu arac baai katu. Olony ma Paul Nang, ma Salva Kiir, ma Chol Thon, aa koc rac baai. De ya nas gad karab dola bitakum. De ya nas gad karab dola bitakum. Nas bi dig silah. Yagul lekum SPLA oyee, SPLA oyee. Tahrir, tahrir, hurriya, hurriya. Yasgut, yasgut nizam burjuat. Yalla tawali darab Riek Machar, tap, tap, tap. Baad shwiya nas ja, talga fi gilib bita zol der amaliya, Olony ma balgau tani. Chol Thon ma balgau tani. Salva Kiir ma balgau tani. Paul Nang ma balgau tani. De ya aa koc rac baai. Ya nas al gad karab dola de. De ya nas bitakum al gad karab dola de, ma nana. We just here to preach hagaig. Nas haja de batal nas de gad amalu. Lakin lo utum amalu nafsukum social media, utum der shakil ma ana, nana ma nikum, nana ma fadin. Nana ma nikum falan le, nana ma fadin. Lo utum ma balga hagiga de, nas del ya mushkila bitakum. De ma mushkila bitana. Nas de ya mushkila bitakum. Uman ma bishil iyal ta nas. Awal haja iyal ta Salva Kiir uman gaidin fi dola tani. Iyal ta Olony gaidin fi dola tani. Iyal bita Chol Thon gaidin fi dola tani. Iyal bita Paul Nang gaidin fi dola tani. Le iyal bitam ma fi fi Junub Sudan? Have you ever question yourself? Le iyal bitam ma fi fi Junub Sudan? Nas al gawin ze de. Salva Kiir ya gawi fi Bahr el Ghazal. Bahr el Ghazal kulu, Salva Kiir ya gawi. Olony ya gawi fi aradi ta Shuluk kulu. Chol Thon ya gawi fi aradi ta Denka Padang kulu. Chol Thon ya gawi fi aradi ta Denka Padang kulu. Paul Nang fi Jur Mananger, ma fi zol fi radu. Jur Mananger kulu de Paul Nang ya gawi. Kwes, le Paul Nang gad kaf min munu, le ma indu bet fi Jur Mananger? Olony gad kaf min munu, le ma indu bet fi Malakal? Chol Thon gad kaf min munu, le ma indu bet fi Malakal? Salva Kiir gad kaf min munu, le ma indu bet fi Warrap, fi Gogrial, fi Awan Chan? Ma ta kidib le anfusukum sakit, utum Junubin del, utum nas wahmin sakit. Bagul lekum hagiga, utum bamshi difa, wala ya, zol gad shurub bongo, ita malu mal ma bongo bitai. Zol gad num fi basement, ita malu mal, ana ma jit bet yom wahid ana der mahal ta num. Never. Ana ma jit bet yom wahid ana der mahal ta num fi bet bitak. Never. Ita ma shafni yom wahid gad shahad ita bi akil. Never. Ana ma shahad ita yom wahid bi gurush ta sujar. Never. Ana ma shahad ita yom wahid bi gurush ta marisa. Never. Ana ma shahad ita yom wahid bi gurush bita muwasalat. Never. Ana ma shahad ita bi gurush bita mustashfa. 26 years fi America hina de, ita ma shafni yom wahid. Indi doctor bitai kas. My own doctor. Lo ana waga fi jua hina de, helicopter biji de, put, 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 barfani fi mahal le mustashfa. Why you worry about me? No worry, yo, Yesu gal, why you worry about me? Worry about your people al gad amulu le hajat batal de. Worry about your people al gad amulu le hajat batal de. Do not stop the messenger. Do not stop the messenger. Stop the criminal. Wagif al mujrim. Ma ta wagif zol al gad jib risala lek. Rasail al jamil ze de, ma ta wagifu. Wagif al mujrim al bi katul fi iyalak. Hukuma gad geru. Hukuma batal gad geru. Hukuma kwes gad geru. Gabli kida, de kan, gabli kida fi Panrou hina de, zol al kan maruf fi Panrou de Minyang, Minyang ma fi alela. Zol al kan gawi fi Apadang de Deng Aluny, Deng Aluny ma fi alela. Zol al kan gawi fi arad ta Shuluk de Alfred Akwoch, Alfred Akwoch ma fi alela. Zol al kan gawi